La casa de l molino, antriçadica antre la ribeira i la punta de la caliendra, toda l'auga bebie por trés canals. Dous de las piedras, albeira i morneira, outra mais lharga, de l pison. I era ua música de mil demónios, sin parar, nin de nuite nin de die, ls tarabielhos, tatarará, i ls malhos, pon, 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 pon. Oubie-se de las Peinhas de Gordo, de la crona de la Durna, de la punta de las Antraugas i de l alto de l Castralhon. Se l aire benie de baixo i l tiempo staba de lei, para quien benie de Spanha, yá s'oubie no Alçapon. De toda parte eilhi acudie giente, cun burros cun albarda i sin albarda, cargadicos de sacos que moler, de xergas i burelas que pisar, i outros que benien só para ber. Giente de San Martino, Abelhanoso, Angueira, la Speciosa i Zenízio, la Pruoba i Infainç, Cicuiro i Custantin, bielhos, moços i moças, era un ir i un benir que nun tenien parar, que nun tenien fin. Fusse eimbierno ou fusse berano, ou primabera ou outonho, siempre s'oubie de las béstias un rosnadeiro medonho. I anton éran seranadas a la lhuç de la candeia, a cuntar lhonas i a rir, a filar i a fazer meia. I quando l suonho apertaba, acababa-se l berreiro. Uns deitában-se na cama, outros no suolo ou no scanho, outros íban pa l palheiro. I nas palas de ls rodreznos, a rodrar, siempre a rodrar, çfazie-se l'auga an scuma, cumo la niebe a brilhar. Tatarará, pun, pun, pun. Era l molino a moler, era l pison a pisar, era l pardo a tomar cuorpo, era la tolba a baziar. Dlin, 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 l pan yá stá no fin, era l chocalho a abisar. I l pai, ou la mai, ou Zé Luís, ou Manel, ou Marie, ou Abel, tenien que s'alhebantar a colher la farina i outro saco a botar. Tan, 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 stá seca l'arca. Tan, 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 quiero mais auga, era l pison a chamar. I anton algun de la casa tenie que s'alhebantar a botar auga caliente para la pisar melhor. Mas ai, quando benien anaugar la raneira las temibles anchenas, paraba molino i pison, l'auga metie-se an casa, i éran trabalhos i penas. Ai, quantas bezes la mai, quando sentie l'auga antrar, a chorar s'alhebantou. Ai, quantas bezes la pobre, chapuçando, chapuçando i chamando pul sou nino, a la sue cama chegou. Ai, quantas bezes, ai, quantas, cun miedo que s'afogasse, al sou peito l apertou. Aqueilha cama era la mie, i aquel nino era you.